Nandje omundu wa ndika kengu, vakwae, kora wa ndika ka, vakwae, vae ozouvi, vae ouzavani, vakwae. Tata, tata. Taka ndondjise uriri, muno kana kauruma, vakwae. Vae ozouvi nandje. Hai, okusamanisa korike nao wa zuvire ongo kutenga ovana. Haku za wa ri onao vihura opuwa, vaera ozotwa mozotjuta nozotae novikwaye noviporoporo mbi mba piti movina ndjo, mbwae. A ri ousimbela uriri, karete ra yo azaro okana ureka. Okana oka simbela uriri, mana. Owazara oviṋa avihe, okuripatera korutu uriri, mbwae, maka osoromana ndo omutu kondora otutu, mbwae. Aaye, mbwae, kari kana ndikako oviṋa koviyeka, nu oviṋa moutji wao. Aaye, pita moviṋa mbyo, mbwae, aaye okaenda, wae. Uriri oprofessional, wae. Ovanatje asa kombunda nawa. Yes. Mbwae, moko ovamba, ombindi ya risa, wae. Ombindi ondja risa. Hapo nu wa rire ovarwe ovyao, wa rire nyanga na swesa ya mitano. Twa tjiza kutja mo vanga okuungura motjitoporo tjimwe. Motjitoporo kamu na oviṋa mbyo, mbwae, otjitoporo tja tanauka, mbwae, omundu, mbwae, musamane. Otjitoporo tja tanauka nai, kamu na oviṋa mbyo mbi mo ungura, muna mono novandu mbu ndji yeka mbo, ndji rota mbo, nu ndi nafa, mbwae. Hei, mbwae, na ya yo, mbwae, omundu, mbwae. Ava, kari kana ku ndji raera, kari kana. Ami omambo, ami ndi ari tane, u ndji raera, mbwae. Pana yindwa ndji rota, mbwae, ndji rota, mbwae. Wa ndji yora, opuyiri, pu yambo, mbwae, ya suva. Mba sa okuyera, mba tja me ya, kozo wa kara nguno, mbwae, kutja e ya poo tjike, wa tsehuta, mbwae, tu ka tambo, pwa kara mbo kombunda uriri nandje. Mo tjiti tjike ku ri mbo? Mo tjiti tjike ku ri mbwae, mo tjiwa okutji. Oho, novengi, mbwae, mo tjiwa, ekumana, mbwae, musamane. Ekumana katjiṋa, ovyo okumana, okumana na umba, mbwae. Mo tjiwa nokwetu.